تے اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی روشنیاں آلے بازار۔ دربار جی لائٹنگ کیتی گئی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ کیتی گئی اے۔ خادم آباد بازار ہوئے اور لائٹنگ نہ ہوئے، او وی میلاد نے دیہاڑیاں وچ، اے کسراں ہوئی سکنا؟ اے باقی تساں تکو اے کھجوراں نے بوٹے، کھجوراں نے بوٹیاں پر انہاں جیہڑی لائٹنگ کیتی ہوئی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی۔ اے تساں تکو اے لائٹنگ آلا فوارہ۔ اور اس فوارے نی لک لائک جیہڑی ہے نا جی، او وی ڈفرنٹ ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تکو اے فوارہ، فوارہ جیہڑا ہے نا جی، او دا اس ویلے سٹل چلی رہیا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کیا حال؟ سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی روشنیاں آلے بازار۔ سنی تساں کی پتہ لگی گیا ہوسی جی کیہڑے بازار موجود ہاں جی۔ بالکل اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے بازار خادم آباد۔ تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے جی دربار، اور دربار جی لائٹنگ کیتی گئی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ کیتی گئی اے۔ اسی طرح کلر نی لائٹنگ کیتی گئی اے۔ دربار کی تے چار چاند لگی گئے جی، تساں تکو اے لائٹ کسراں فلیش کری رہی اے۔ ادھر مین بازار جیہڑا ہے جی، او خادم آباد بازار ہے۔ ادھر پورا بازار جیہڑا ہے جی، او انہاں سجایا ہوا ہے۔ ادھر اساں ادھر پھرو تے ادھر تساں تکو اے لائٹنگ جیہڑی ہے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ خادم آباد بازار ہوئے اور لائٹنگ نہ ہوئے، او وی میلاد نے دیہاڑیاں وچ، اے کسراں ہوئی سکنا؟ باقی اے تساں تکنے ہوسو اے جیہڑی ہے نا جی، اے خادم آباد مین روڈ ہے۔ سائیڈاں تساں تکو اے سٹینڈ لگے ہوئے، انہاں نال ہی اپر تساں تکو اے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن اے جھنڈیاں۔ اے گڈیاں شڈیاں جی رہیاں جی بازاروں ہوئی تے کار۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اے سائیڈاں تساں تکو نا، اے جیہڑیاں ہین نا جی پھلاں نیاں لڑیاں ہیاں، کجھ تاں ترٹی گئیاں تے کجھ جے صحیح سلامت ہیاں۔ ظاہر ہے اتھوں عوام شام لنگھنی نا جی، نکے شکے لنگھنے، انہاں ظاہر ہے پھر اپنا کمال جیہڑا ہے جی او تے دسنا ہی ہے۔ ہن اساں جے جائی رہے ہیں جی او بنے بازار جائی رہے ہیں، سب سوں پہلو اپنی ویڈیو اساں جے سٹارٹ کرنا ہے جی، او اساں بنے بازار سوں کرنا ہے۔ کیونکہ مین جیہڑی لائٹنگ جنوں ہوئی نا جی، او بنے بازار ہوئی ہے، اپنے بازار اس طرح لائٹنگ نہیں ہوئی ہے جس طرح پچھلے سال ہونی سی۔ تے باقی اے تساں تکنے ہوسو دیواراں پر اتھا انہاں تارے شارے بنائے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انہاں بنائے۔ تے باقی اگے ہن اساں جی رہے ہیں، تے اے تساں تکو اے جی صورت حال ہے جی، اے تے بازاراں نی یا پارک جتھا آ، اس نی صورت حال ہے۔ لائٹنگ شائٹنگ تساں تکو اے، مین سٹارٹ ہی ہوئی ہے، اپر اگے جامع مسجد ہے، اتھا جیہڑی لائٹنگ ہے جی، او فی الحال بند ہے۔ تے سبھاں سوں پہلو اساں مارنے آں اتھوں انٹری اندر۔ اتھا جیہڑا پارک ہے نا جی، تساں کی چیک کرانے آں کہ اتھا پارک کیسا تیار کیتا گیا۔ اجاں دو دیہاڑے آ، تے دو دیہاڑے چ ماشاءاللہ کافی کم ہوئی جانا ہے۔ اے تساں تکو تساں کی نظر اچھنا جی بہت ہی بڑا فوارہ، اور اس سائیڈاں مگر تساں تکو تساں کی نظر اچھنے جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور خوبصورت پھل۔ تکنے تے سب پتہ چلی رہا ہے کہ جے پھل ہے نا جی، او تازہ گلاب نے پھل ہے۔ اے فوارہ فی الحال تے بند ہے، تے اک ہور نیچے فوارہ ہے، او فوارہ سٹارٹ ہے۔ تے باقی اس نے سائیڈاں مگر تساں تکو اے لائٹنگ نی صورت چ انہاں دیوار بنائی ہے، اور دیوار جیہڑی بنائی نا جی انہاں ماشاءاللہ بہت ہی بڑی دیوار ہے۔ جتھا میلاد نا کم ہوئی رہیا، اتھا ہی نال صفائی شفائی بھی ہوئی ہے، سارے پاپا صفائی بھی کری رہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک۔ صحیح ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ ہور سناؤ؟ ہاں، ٹھیک۔ پچھے جے ملاقات ہوئی سی نا، او دیہاڑی ہوئی سی۔ دیہاڑی ہوئی سی۔ تے میں آخیا ہن راتی ملاقات کری چلاں۔ کری چلاں۔ ہور سناؤ؟ ہور ٹھیک۔ کم مکمل ہے نا؟ مکمل ہے۔ پکی گل ہے؟ پکی۔ کوئی رہ تے نہیں گیا؟ ہن اساں اپنے حصے سوں نچلے حصے آلی سائیڈ جائی رہے ہیں جی۔ اتھا بھی جیہڑا ہے جی، او فوارہ بھی بنایا گیا، فوارہ جیہڑا ہے جی، اے ماشاءاللہ اس سوں تھوڑا ڈفرنٹ ہے۔ اور اس فوارے نی لک لائک جیہڑی ہے نا جی، او بھی ڈفرنٹ ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تکو اے فوارہ، فوارہ جیہڑا ہے جی، او دا اس ویلے سٹل چلی رہیا۔ اور اس نے سائیڈاں تساں تکو اے سیم ٹو سیم کم کیتا گیا پھلاں نی پتیاں وچ، نال ہی لائٹاں شائٹاں وی دتیاں گئیاں۔ لائٹاں کجھ آن ہیاں تے کجھ آف ہیاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اک فوارہ اتھا تے اک فوارہ اتھی۔ او دا پار تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، او فوارہ فی الحال بند ہے، تے باقی اے پار تساں تکو نا، اے خادم آباد بازار۔ خادم آباد بازار اس ویلے فلیشنگ کری رہیا جی، روشنیاں بازار خادم آباد اس ویلے چمک رہیا جی۔ اس پارکے کی تساں فوارے آلا پارک آخو تے غلط نہ ہوسی، کیونکہ اس پارکے جیہڑے ہیں جی فوارے او چار سوں پنج ہے۔ اے بیک سائیڈ تساں تکنے ہو اتھا اک فوارہ بنایا جی رہیا جی۔ اے جیہڑا فوارہ ہے نا جی، اے تے لائٹاں آلا فوارہ ہے، اس کی تساں تکنے ہو مختلف کلر نیاں لائٹاں لگیاں وا۔ تھوڑی دیر بعد اے لائٹ چینج ہونی ہے، چٹی ہے جی، بلو ہوئیاں، سوہیاں ہوئیاں، پیلیاں ہوئیاں، ہر طرح نے رنگ دے رہیا۔ تے باقی او تساں تکنے ہوسو اے ٹینکر وغیرہ بھی آئی گیا، ٹینکراں نے ذریعے ہن اس فوارے وچ پانی بانے۔ پانی بانے پے۔ پانی اے پہلو بانے پے، ہاں۔ تاں فوارہ بعد ہی تیار ہوسی۔ بعد ہی تیار ہوسی۔ اس کی لائٹاں شائٹاں جیہڑیاں لگیاں جاسن، بعد ہی لگیاں جاسن۔ بعد ہی سب کجھ۔ یعنی کہ اس نے سائیڈاں جے پھل شل لانے، او بعد ہی ہوسن۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں۔ پہلو نہیں لانے جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آئی جو ہے۔ روٹیاں پکنے واسطے۔ ظاہر ہے تساں کی پتہ ہی ہے کہ مین جیہڑی چیز ہونی نا فوارے چ، او پانی ہونا، اگر پانی ہے تاں پھر فوارہ چلنا، اگر پانی نہیں ہے تاں فوارہ جیہڑا ہے جی او بند ہی ہے۔ ظاہر ہے خادم آباد پارک بننا ہوئے، اتھا نکے نہ ہون کھیلنے، او کتھے ہوئی سکنا؟ اے تساں تکو جی نکے کھیلی رہے۔ کیا کھیلی رہے؟ کرکٹ؟ بلور۔ بلور کھیلنے ہو؟ بلور کتھے آ؟ اے دیکھو۔ اے دیکھو جی، اے بلور ہے۔ اے کسراں کھیلسو ہن؟ اے ایسراں۔ اے لو، نشانے کو لگا۔ اے کچا کھلاڑی ہے۔ نصیب نہیں ہونی چاہیے۔ تساں وی نشانہ لا لو نا۔ پتہ لگا تساں وی کھیلنے رہے۔ اے لو جی۔ اس طرح بلور ہی پنی اڑیا پورا دا ہے۔ ہن جاؤ اس بلور کی نا، لوڑو او کدھر گیا۔ اے گل ہے؟ ہور سناؤ، کیا ناں ہے ماڑے بھرا نا؟ تساں؟ تساں کیا ناں ہے؟ علی۔ علی، کیہڑی جا سوں؟ ہیں؟ کتھوں؟ اے، انکرا۔ انکرا سوں۔ اج کدھر آئے ہوئے؟ اج گنچور۔ اچھا، انکرا سوں گنچور پہنچی آئے ہو تے ہن خادم آباد ہو؟ ہاں۔ تے کدھر آئے ہوئے؟ اے، میلہ دیکھنے۔ میلاد دیکھنے۔ میلاد دیکھنے آسے آئے ہوئے۔ صحیح ہوئی گیا جی، پاپا ہور آئے، نال انہاں نے بچے سارے۔ تساں نے ہے نا؟ اچھا، تساں نے، ٹھیک ہوئی گیا جی، انہاں نے نال آندے اتھے آئے پارک شارک تکنے آستے کہ اس نی لائٹنگ وغیرہ جیہڑی ہوئی نا جی، او کس طرح نی ہوئی ہے۔ خادم آباد بازار نی جیہڑی لائٹنگ ہے جی، او پورے میرپور کے، آزاد کشمیر کے، پورے پاکستان چ مشہور ہے۔ تے اے پاپا ہور آئے پہلو لائٹنگ تکنے آستے میلاد سوں کہ اتھے صورت حال کیا ہے۔ ظاہر ہے میلاد نے دیہاڑے جیہڑی ہے نا جی، او لائٹنگ ڈفرنٹ ہی ہوتی ہے۔ اے تساں تکو اتھے اک ہور فوارہ تیار ہویا جی۔ اس نی لک لائک جیہڑی ہے نا جی او ڈفرنٹ، اور پانی جیہڑا چھوڑی رہیا نا، اے وی ڈفرنٹ چھوڑی رہیا۔ اے تاں فوارہ آلموسٹ مکمل ہے۔ اس نے سائیڈاں تساں تکو پھل شل انہاں سجائی ہوڑے۔ تے باقی اے اس نی سائیڈ رہی گئی ہے نچلی، او انہاں کرنی ہے۔ دو جنے او پار کھلتے، انہاں پورا فوارہ جیہڑا ہے نا جی او تیار کیتا ہے۔ او انہاں چھپنے لکنے جلنے، چھپسو کتھے؟ اے گل ہے، چھپنا تساں کتھے آ؟ جنگل اتھے ہے کوئی نی جے تساں چھپی تے کتے لگے جاسو بڑے دور۔ اے ساڑے بہت ہی پیارے بھرا ہیں۔ السلام علیکم۔ ہاں، وعلیکم السلام۔ لیٹے کھلو، دسنے دوئے کوئی نی آں تے۔ دسنا میں کیاں؟ ہور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ عرفان۔ بھلی جانا ہے۔ کیاں بھلنے ہیں جی، بڑا ذرا عرصے بعد ملنے ہیں، سالے بعد اتھے ہی ملنے ہیں۔ عرفان سوہنا۔ سوہنا۔ ہائے۔ اور سناؤ؟ اللہ ناں شکر۔ کوئی چھپے سو؟ اے ذرا کہ لائٹ جی بالنے۔ تھوڑے پر لائٹ بالنے پہ۔ ہاں، گلی کی لائٹ؟ تب بلی والے ہن کنیکشن کرنا۔ ارے تو لپڑی کن مارے۔ ہاں۔ جنا کیا کھلتا، جنا سا فون نہیں صحیح ٹھیک ہوا ہے۔ او تھوڑا جہا ذرا اسی نہیں پتا ہے کہ اتھا سسٹم تھوڑا بن اپر ہوئی جانا۔ اساں مستری تھوڑے آں کہ اتھا اساں سوتا رکھیا ہونا ہے۔ اچھا، باقی اور سناؤ، کم کس حد کا پکیا؟ کم بس نیڑے ہی ہے۔ دو دیہاڑیاں لگسن تے پھر دو دیہاڑیاں لگسن، کم کمپلیٹ ہو جاسی ہے۔ انشاءاللہ۔ تے اس ویلے اساں کیا آخنے، کتنے فیصد کم مکمل ہے اساں؟ اس ٹائم تقریباً ادھا تاں ہوئی گیا ہے، تھوڑا جہا ہی رہنا ہے۔ اگر پرسنٹ ہی بھائی، 70%، 80%۔ ہن جیڑا دن نا کم ہے نا، او شروع ہے۔ او تے رات نا کم مکمل ہے؟ رات نا مکمل ہے، بس تھوڑی جہی لائٹنگ رہنی پئی ہے، او کلیئر ہوسی تے پھر رات۔ دن نا کم کہڑا اساں پھل شل ہے؟ پھل شل، چالو انشاءاللہ۔ باقی جیڑی جگہ خالی ہے، اتھا کیا کرسو؟ اتھا بوٹے شوٹے لاساں نا، دن نا، دن ہی اتھے، دوئے ہوسن نا، اے ڈیجیٹل جیڑے لگے۔ ڈیجیٹل۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ صحیح ہے، باقی اساں تکیا جنوں جیڑا ہتھا ہے نا، اساں بڑا کیتا ہے۔ ظاہر گل ہے، ہن کرنا پینا۔ تے اوپر دتی پارکنگ، اوپر پارکنگ ہے۔ جی۔ یہ سائیڈ جیڑے ہے، اتھے سسٹم سارا کیتا ہے۔ ماحول بنسی ہے۔ جنوں بنسی بنسی۔ کیونکہ اساں انٹری مارنا ہے تو اتھا جیڑا پانی کھلتا ہے، او پانی سکنا وی نہیں ہے۔ ہن سکی جاسی انشاءاللہ۔ ہن سکسی میلادوں بعد ہی، پہلے کون دسنا؟ ہن سکی جاسی۔ ہاں، اس پاپے نال اساں دعا سلام کری کنے آں۔ السلام علیکم۔ میں جلے لائٹ بالو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اللہ شکر۔ کیا ناں ہے؟ تیمور شاہ۔ تیمور شاہ، کیا جاسو؟ شاگرداں سان صحیح نہیں پتا ہے جی۔ بھلی جانا ہے، شاگرداں شکلاں ہی بدلی گئیاں۔ کتھا بدلی ہے ساڑی؟ اچھا، لائٹنگ کا کم ہی کرنے او تساں؟ اج آئے ہیں پھر۔ اج آئے او؟ جی، اج۔ آخری دو دیہاڑی لانے او؟ آخری دو دیہاڑی نہیں، بس گھر آئے تھوڑی ٹینشن ہے، آنے دی مڑو ٹائم ہے گھر چ، تے پھر ادھر۔ اس تے وجہ سے۔ تساں جلدی چلے جانے ہو گھر؟ جی ہاں۔ تاں ہن پورے تساں دو دیہاڑی لاسو، پورا ٹائم دیسو۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ پورا۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ جو ہے ہن اساں زیادہ ٹائم نہ گھننے ساں۔ بہت شکریہ جی، تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا ہے۔ جنے بزی سن، ظاہر نا روٹی شوٹی وی کھانی ہونی ہے، پیٹے چ کچھ ہوسی ہے تو کم وی ہونا ہے، پیٹے چ کچھ نہ ہوسی ہے تو کم وی نہیں ہونا ہے۔ پارک سوں اساں نکلی تو ہن آ گئے ہیں جی مین بازار خادم آباد۔ اتھا نی صورت حال ہے جی پارکاں نی نسبت تھوڑی ڈفرنٹ ہے۔ اتھا جی لائٹنگ ہے جی، او تھوڑی پتلی ہے۔ تساں پتہ ہی ہے، بازارے جی لائٹنگ ہونی نا جی، او تھوڑی گھٹ ہونی ہے، اس طرح نی نی ہونی ہے جسے پارکاں وغیرہ چ ہونی ہے۔ مین جیڑا سسٹم کیتا جانا، او پارکاں چ کیتا جانا، بازاراں وغیرہ جیڑا ہے نا جی، او گھٹ ہی کیتا جانا۔ اس واری تاں بازار وی سجایا انہاں، کوشش کیتی ہے انہاں بازاراں نے ماحول شول بنایا۔ اج اتھے لائٹنگ جیڑی انہاں کیتی نا جی، جامن کلر نی کیتی ہے، باہر مسجد سی نظر اچھنی سی، مسجد وی لائٹنگ وغیرہ انہاں کیتی ہے، پر اجاں او آن نی ہوئی ہے۔ میں بھی جیڑی آن کیتی جا، او عشاء نی نماز تو بعد کیتی جا، ظاہر ہے اجا عشاء نی نماز وغیرہ نی ہوئی ہے۔ تے باقی اس ایریے تساں تکو ہے لائٹنگ، ماشاءاللہ۔ اے جیڑا ہے جی، اے مین بازار خادم آباد نے۔ او پار تساں کی جامع مسجد نظر آئی ہوسی ہے۔ اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی جامع مسجد نے بالکل پاس۔ تو او پار تساں تکو ہے دیوارہ پر بلور شلور رڑی رہے نے، یعنی کہ لائٹاں شائٹاں چلی رہی ہیں جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، توڑے توڑے لائٹنگ ہوئی ہے جی پورے بازارہ وچ، او جیڑی ہوئی وی ہے نا جی، او پتلی پتلی ہوئی ہے۔ گھنی لائٹنگ نی ہوئی ہے جی، جسے پارک وچ ہوئی ہے۔ اے تساں تکو ہے، اے جیڑی ہے نا جی، اے مسجد والی گلی ہے۔ اس توں تساں جائی سکنے ہو ڈائریکٹ مسجد وچ ہی۔ تے جے مسجد نہ جانا ہوئے، تے پھر تساں ادھروں باہر نکلی سکو ہے، تے توڑ بازار تساں جائی سکنے ہو۔ تے بازار نی رونقاں تساں چیک کری سکنے ہو۔ اساں باقی بازاراں چ وی گئے آں جی، اتھا وی سسٹم چیک کیتا ہے۔ ماشاءاللہ، ہر جا بازار ہے جی، دوسرے بازار سوں اتھا جی لائٹنگ کیتی گئی نا، او زیادہ کیتی گئی ہے۔ اساں ہن بنھے بازاروں نکلی نا جی، اپنے بازار گئے آں، یعنی کہ عزیز آباد بازار۔ اتھا تساں لائٹنگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی جی۔ ادھر تساں لائٹنگ چیک کرو اور ادھر ہی نال تساں ادھر چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے۔ او پار تساں تکو ہے، اک تاں اپروں چند نظر آئی رہیا سی، دوسرا تساں کی نیچا چند نظر آئی رہیا سی۔ دوئے جیڑے لگی رہے او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہے۔ اے ادھا چند ہے تاں او ہوئی گیا پورا چند۔ تاں باقی بازار نیاں تساں رونقاں تکو نا، ظاہر روشنیاں والا بازار ہویا ہے، ہر طرف ہی روشنی ہی روشنی ہوئی ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ فائنلی اس ویلے اساں آ گئے ہیں جی عزیز آباد۔ تساں تکو ہے تساں کی نظر اچھنا جی فوارہ، تے فوارہ اس ویلے ہویا ہوا آف۔ اس ناں جیڑا کم ہے جی، او تے آلموسٹ مکمل ہے۔ فوارہ جیڑا اس ویلے ہے جی، او تے آف ہے، باقی اتھا انہاں بنایا پارک۔ تے باقی تساں تکو عوام علاقہ وی اتھا آئی ہے گھومنے پھرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ السلام جناب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر۔ صحت کیسی ہے؟ امن۔ کیہ ناں ہے مہاڑے پرو نا؟ الحمدللہ، آپ سناؤ، سب خیریت ہے؟ ناں کیہ ہے مہاڑے پرو نا؟ ناں جناب محمد فیصل۔ کہڑی جگہ سو؟ بلتھی گھر ہے جناب۔ کدھر آئے ہو آج؟ آج آئے ہاں جناب، میں تکاں جناب، کیا کروں، خادم آباد ڈیکوریشن، سجاوٹ شجاوٹ تکنے پے ہاں۔ جلیا ساں کمے پر، میں جانے، چلو تکی جاؤں۔ تکی نے؟ زبردست ہے جی، ماشاءاللہ۔ پسند آئی ہے؟ زبردست۔ اتھے خالی آ، تکی نے یا؟ پچھے نی بجائے تھوڑی جی گھٹ ہے، کیونکہ ظاہر ہے پھر لوکاں جی زمیناں شمیناں جگہ شگہ ہے، اس پتہ نہیں لگا، پچھے معاملات اور یار نال اتھے ایک بارش ہوئی ہے تو اتھے پانی بارشاں نی وجہ تو سکی رہا۔ کافی معاملات خراب ہوئے نا۔ پانی ظاہر ہے اتھا منگلا ڈیم بنی جانا، جگہ تالاب بنی جانا، تے پھر جگہ بھی پانی کرنے تے، مٹی شٹی پانے، اپنا سارا کوئی معاملات کرنے، لیکن نہیں، معاملات یہ بھی مینجمنٹ بڑی ہے، میں نا کہ زبردست ہے، بہت ذرا اچھی۔ اوکھا کم ہی ہے۔ ہاں، بہت اچھی تے ہے جی، پسند آیا سو؟ بہت زبردست ہے جی، بہت زبردست، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، باقی ایہ جہڑا جی، ایہ انٹری گیٹ ہے، اپر تساں تکنے سو ہے سلام لکھیا ہے۔ اتھے اساں مارنے ہن انٹری، اتھے تساں تکو کافی عوام اتھے آئی ہے جی گھومنے پھرنے واسطے، کجھ تے عوام کم کری رہی ہے تے کجھ چیک کری رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اجازت ہے میکی پارک اچھنے نی؟ بالکل اجازت ہے جی۔ ڈنڈا تساں چایا اے، ڈر لگی رہیا میکی۔ 2005 کنوں میں چوکیدارا کرنا، ٹھیک ہے جی، تے سالوں سال میری ڈپٹی ہونی ہے۔ میں سمجھا 2005 نا ڈنڈا چایا ہویا نے۔ نہ، 2005 اچ ڈپٹی شروع کیتی ہے۔ تے ڈنڈا کدوں چانا شروع کیتا نے؟ 2005 اچ۔ 2005 جی؟ جی ہاں۔ اللہ خیر ہی کرے۔ جی ہاں۔ کسے ماریا وی نہیں کوئی کدے؟ نہ، ماریا تو کونی، لڑائی سڑائی پئی جانی تے فیر مارنے آں۔ کس نال پئی جانی لڑائی؟ بس کوئی آئی جانے نا باہر دے لوک۔ دسو کیا کم ہے اتھے؟ جی؟ کیا کم کرنے ہو تساں چوکیداری وچ؟ مین کم کیا تساں؟ مین کم میں چوکیدار ہاں۔ کس نی؟ لائٹنگ دی۔ لائٹنگ دی؟ لائٹنگ دی چوکیدار ہے جناب۔ کوئی لائی نہ کھڑے؟ کوئی لائی نہ کھڑے۔ کسے لائی وی ہے کدے کونی؟ نہ، کونی۔ ظاہر تس اتھا آئے ہو نا؟ جی ہاں۔ عوام کسے لاسی جی ہے۔ ہاں۔ تے کم مکمل ہوئی گیا کونی؟ کم مکمل ہوئی گیا۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے تساں کی چوکیداری کرنے آں؟ اساں کی ہوئی گیا کوئی جناب مہینہ ایک۔ مہینہ ہوئی گیا؟ جی ہاں۔ پہلے بٹیاں نی کرنے سو؟ جی ہاں۔ ہن تاں ہن لائٹنگ نی۔ ہن لائٹنگ نی۔ صحیح ہو گیا جی۔ تے اے باقی تساں تکو ہے کھنجوراں نے بوٹے، کھنجوراں نے بوٹے پر انہاں جہڑی لائٹنگ کیتی ہوئی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی اے۔ اے تساں تکو ہے لائٹنگ آلا فوارہ۔ اس پانیے نا رنگ تساں چیک کرو۔ پچھے لائٹ لگی ہوئی ہے کلر والی، او اس پانیے اپر پینی نا، پانی جہڑا چھوڑی رہا جی کلر۔ اے جہڑا پارک اتھا انہاں بنایا نا، کافی عرصے سے بعد اتھا انہاں بنایا۔ پہلے بھی اتھا ایہ پارک شارک بنایا جانا سی، فیر اتھوں انہاں ایہ کم ختم کری چھوڑیا سی، راستہ وغیرہ ہونا سی۔ تاں ہن ذرا راستہ جہڑا ہے، او مین روڈ آلا ہی ہے۔ اس واری میں سنتا ہے کہ جہڑی قوالی وی ہوسی نا جی، او وی خادم آباد گراؤنڈ ہی ہوسی ہے، اتھے نہیں ہون گیا۔ ظاہر ہے اتھے اگر بارش پئی جائے، باریاں گئی چکڑ بنتیاں، تاں اپروں ہور چکڑ ہوئی جاسی ہے۔ اگے جتھا پارک بنانے سن، اس پارکے نا پانی ہی نہیں سکنا۔ اتھے ماشاءاللہ جہڑا انہاں کم کیتا نا جی، اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھے تساں چیک کرو، لائٹنگ وی ہے، اس تو بعد پھول دار لڑیاں وی آئیاں۔ دیہاڑی آلا کم وی ہے، تے راتی آلا وی کم آیا۔ اس ویلے پارکے چوں نکلی ہن میں آ گیا جی مین روڈے اپر۔ اتھے جی لائٹنگ کیتی گئی ہے، او ایک سائیڈ کیتی گئی ہے۔ اے تساں دیکھو، تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی سٹینڈ۔ اے سٹینڈ جہڑے ہیں جی، اے چنیاں آلے۔ نیچے تساں تکو پھلاں آلیاں لڑیاں، تے اپر تساں تکو ہے لائٹنگ۔ ادھر اپر نا تکو، اپر او چند نے۔ تے باقی او تساں تکنے سو آ گڈی لگی اچھنی اے۔ اے گڈی جہڑی لگی اچھنی اے جی، اے خادم آباد موڑ آلی سائیڈ سوں لگی اچھنی اے۔ اتھے تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ کیتی ہے۔ ادھر اگر ادھر اساں پھراں تاں اساں ہن مڑی تے خادم آباد آلی سائیڈ جانے پے آں۔ مین جہڑا جنوں مسئلہ ہویا نا جی، او ہویا بارشاں آلا۔ او پارک سی پچھے، اتھے کھلی گیا پانی، تے اس وجہ سے اتھے پھر پارک بنتا نہیں ہے، لائٹنگ اتھے نہیں ہوئی ہے۔ لائٹنگ جہڑی ہوئی نا جی، او تھوڑی گھٹ ہوئی ہے۔ تے باقی جہڑی تساں تکنے، تساں نظر آئی دیاں ہوسن، اتھا چڑھی گیاں دیواراں۔ پار اس بلڈنگ نال ہی پچھے تساں کی بلڈنگ نظر آئی دی ہوسی، اتھے ذرا دکاناں بنی گئیاں، رہائش بنی گئی اے، تے فیر اتھے ہن لائٹنگ ذرا ہوئی نہیں سکنی سی۔ لائٹنگ جہڑی ہونی ہے، تساں کی پتہ ہی ہے، پھر جہڑا پارک بننا، او اوپن سسٹم ہی بننا ہے۔ تے اج نی ویڈیو تساں تکی ہوسی، اے جہڑی ویڈیو اساں تساں چیک کرانی کہ خادم آباد بازار نی لائٹنگ نی چیک کرائی، جتنے تساں انجوائے کیتی ہوسی، تساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کو حاضر ہونے ساں، تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔